Deni rø du we gvray dvbù shvngmong kà nø Luka 9 tut 28 ciq keni 36 ciq dungtaq keni íe. Yesuí kàyàrì shø̀n bǿà mèpvng tvnè 8 ni taq angí Piter, Yohan nvng Yaku svng shø̀lò nø vjú røtlv́m dvpvt shìgùng svng rvlà ngà mì. Ang jú røt dvgvp ang mv̀rshv̀m shøt vlíng lúngì nø ang bèlaq gø móng dv̀ngwà kvlv̀ng lúngì. Mushi nvng Eliya gø brìmbrìm shór vdōngø Yesu nvng rip nø angmaq nø Yerusalemø Yesu shì nø wá dvdv́nglv́m rì dang dvmv̀ne. Piter nvng ang rv̀mnv̀ng pèni nø yøpyǿ vngø̀mshì yv́ng kèní hán vshvt ráì nìnø Yesu nø brìmbrìm shór we nvng ang ó rip we vsvng vní gǿ gø angmaqí yv̀ng bǿà. Vsvng wepèni nø Yesu yv́ng kèní vtv́nglv́m dv́nshì làngí Yesu svng Piterí v̄lò we nø, svra pèá, yayv́ng nø nøngmaq dvpvt v́l shvlá dv́rì shìyvt shø̀m lòng wá dèzv́rshà nà dvpvt tiq lòng, Mushi dvpvt tiq lòng, Eliya dvpvt tiq lòng wà vtnìni v̄lò we. Iwe angí shø̀nò kà svng ang mvdúmshì. Ang yadø shø̀n làng íni rvmøt tiqpuq búng lúngì weí angmaq svng dvkøq daqà. Rvmøtí wv̄mké bǿà rvt angmaq svrìe. Wekvt rvmøt vdùng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø yapè nø ngàí rvcv́ngshaq pè ngàcè pè íe. Namaq ang kà ètánøng wàe. Kà welòng vtà ngá mì dvgvp Yesu ang wawa v̄l we yv̀ngòe. Wenìlā taq wepèlà nø dø̀mà wá v̄l nø yv̀ng bǿà rì nø tiq gǿ svng gø màdvtáò. Akvt tá bǿshà we mòngkà svng mvngú nø shø̀n mvyø̀ng we taq Kristu mv̀rshv̀m shø̀ngshv̀ng vmvt làngí dvzv́r Piter, Yohan nvng Yaku maq gø tiqdø v̄l yàngì. Kristu nø Mushi, Eliya nvng dvmv̀n we svng dvzv́r shø̀mpèí yv̀ng bǿà kvt gvzà daqá mì. Dvzv́rrì nø nøngmaqí yv̀ng bǿshà lòng nø Kristu nìí ma, yupnv́ng í ma, shø̀ngrv̀n í ma, Kristu nvng dvmv̀n we nø kagǿ màí ma, pàrvt wedø nø yv̀ng bǿshà ma wa nøt taq gvzà dvdáshìe. Dvzv́r shø̀mpè nø angmaqí yv̀ng bǿà rì svng dvdv̀m vtiq sórí kagǿ svng gø màshǿnshaq v̄l yàngì. Kàngpè Yesu zuqná mì we mèpvng wa angmaqí yv̀ng bǿà rì svng cíng yv̀ngà. Nøngmaq cúnshàì nìlà taq nønggùp upshàì ma, màshvlà kà shø̀nì ma wa dvdv̀mshìlv́m wvng vrìngìe. Shvngbeí gvray mòngsø lunglet lunnøng